Zieto ina sobanga ntangu zawonso muna meso meto. Sobanga ntangu zawonso muna meso meto, tuti mona bo nsi eto musoba yena. Nsi eto musoba yena. Bima bia tumwesenge kiese mazono. Uno, biti kutusevisa. Ye mambu makala bonsi ku mazono. Uno meka mambu ma nkembo. Babingi vavovanga vo mambu ma kansi ka bena mwana yakala masiko. Wanata muntu ankaka muvumu kiandi. Ngoda vaza vima. O habaka bantu bole me Nzambi ni gokena. Fwete yangalala, eh. Mu mbelolo na mu njatulu zau. Nkembo kwa yandi. Sudia nkento, sudia Nzambi, tutanga beto kuna ku Bakongo. Bungu nkento le yanda valanga bia bionso. Fulame holoko, yeah. Nkembo kwa Mfumu. Bana mboka kuna na roto ye moko. Uta mfumu, mfumu re ye lema. Kayo yo yo yo, tuvutukanga. Ngana yo, ngana yo, je vous entends pas. Tuvutukanga. Est-ce que là-haut, est-ce qu'il y a des gens là-bas? Mais si. Tuvutukanga. Yembelo mame, olo za nkento gogo. Tuvutuka, tuvutukanga, eh. Ngarale maloro, nele, obolongo, tubo. Tuvutukanga. Tuvutukanga yo. Tuvutukanga. Ala ya joro jo. Tuvutukanga. Et il est mort. Nzebele nzunga nenje chimuna muna ke chilombo jata. Beso mani mamweni, mina mina ke chilombo mona. Boko mani masimbidi, bina bina ke chilombo simba. Beni twali mweni, mina mina ke chilombo mona. Si, eh. Si, eh, eh, eh. Si, eh, eh, eh. Si, eh. Attends. C'est les pauvres, hein ? Si c'est ça, j'ai cliqué sur un truc. Tata Ndombasi. Tata Ndombasi. Et pourquoi la caméra, t'as la caméra pour rien ? Tata Ndombasi, vous m'entendez ? Non, Mbuta, je vous entends très bien. Mais faut brancher la vidéo, hein. Ah, ok, voilà, c'est ça. Et moi, ok, merci. La vidéo, comment je vais brancher ça ? Où c'est ? Oh, voilà. Ah, oh, voilà. Ok. Lutuloloka. E nzenza wizidi. Nyangalele, Mbuta, tumine yangalala kibeni. Ok. Ok, mama Masamba, ok. Eh bien, lutuloloka, technologie, hein. Bon, technologie, ça marche pas. Ok. Moi, je vais quitter, hein. Monsieur Baïka et mama Masamba. Tutondele. Ok. Alors, on va passer, balancer compte à rebours et puis, allez, on va marcher. Tutondele. Ndimba dia katomene ntela fwana na yenya. Yenya. Dila ndimba dia katomene ntela fwana na yenya. Be, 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 be. Dila ndimba dia katomene ntela fwana na yenya. Be, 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 be. Makwanya. Biokele. Ndimba dia katomene ntela fwana na yenya. Yenya. Dila ndimba dia katomene ntela fwana na yenya. Be, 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 be. Dila ndimba dia katomene ntela fwana na yenya. Be, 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 be. Sélection. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu wawonsono wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwan'eno, mono wa nleke eno, mono wa nkundi eno, Maria Masamba. Ngizidi diaka mu lumbu kia unu, mu lumbu kia lumingu twatoma vavula kikilu wola imosi muna mokenena muna ndinga eto ya Kikongo. Ingeta, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E Kikongo i ndinga eto, e Kikongo i kieto, i dina vo mono yatoma kwiza kudisunzula mwamu palaki yeno, mpasi vo twamokenenanga muna ndinga eto ya Kikongo. Mwamu Facebook, muna kimvuka kieto, Malongi ma Kikongo, mu YouTube tukadilanga ovo tutalutila muna Kikongo Talk Show, kansi e moko kieto vana tuvwandilanga, tubokelelanga kio Vana Nsanda. I dina vo twizidi diaka mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo ntu a diambu tuvovela unu: Kikongo kuna Kongo dia Kati. Kikongo kuna Kongo dia Kati, ntu a diambu tuvovela unu lumbu. I dina vo yeno awonsono Akongo, konso vana luina, konso fulu luina, luiza mpasi vo twanata e ndinga eto kuntwala, twanata e kisi nsi kieto, e nsi eto o kuntwala. I dina vo unu kia lumingu yatoma kwiza kikilu mpasi vo twamokenenanga mwamu ndinga eto ya Kikongo. Mono Madia Masamba, kimwena Kikongo nsoni ko, Kikongo tuta ntoma kio tutanga, vova ntoma kio vovanga, diambu dia nki e Kikongo i ndinga ame, e Kikongo i ndinga kikilu ya nkaka zeto. I dina vo unu kia lumingu kikalanga mono mosi ko, nzenza tukalanga yani, mpasi vo twamokenena muna ndinga eto a Kikongo. Kansi ntete yamvana o mvovo kadisunzula, kavova kiti nkia vata kevwandanga, kwe katuka. Yani mosi kadisunzula kwani, kavana nkumbu ani, mpasi vo yeno lwazaya, o mono mpe yawa mpe, kwe kevwandanga, kwe katuka, weyi kalongokela e Kikongo. I dina vo imvene o mvovo papa, kiambote kiaku. Kiambote mama, kiambote mama Masamba, kiambote. Mutoma wakana ngina? Ingeta, tutatoma kuwa. Ingeta yaya. Ya Masamba, ngiangalele kibeni, kadi mbone nge ku Brésil una. Mono kibeni, ngita vova vava. Nkumbu ame Mupe Ndombasi. Ngudi ame vwilu mu luvila lwa Nkumba Kongo. Ise diame vwilu mu luvila lwa Kalunga ne Mbamba. Donc, mono i mfumu a Nkumba Kongo kibeni nginina. Tambula makonzo. Ingeta. Ingeta, makonzo. Ngina ku vata dia Léopold II ku Belgique, royaume ya Belgique, ku Bruxelles, donc ku mbanza au ya Bruxelles nginina. Matondo mama, ngiangalele. Ingeta, tutondele kikilu muna toma kudisunzula, muna kudisongesa kwa ndonga yawonso ina ita kutulanda. O papa Mupe Ndombasi, yani ngina yani, mu lumbu kia unu tumokena mambu matadidi vo Kikongo kuna Kongo dia Kati. Ovo Kikongo kuna Kongo dia Lundoloka, kuna Kongo dia Simu, Kongo dia Kati, i mau momo tumokena unu, mpasi vo twazaya weyi benatinanga Kikongo, weyi bemwenanga Kikongo, ovo kwakuna mpe venayo wantu, wana ndumba, wana matoko, betoma vovanga Kikongo, ovo nsoni bemonanga. Papa Mupe Ndombasi, utuzayisa ntete nge weyi walongokela e Kikongo. Mama ya matondo, ngiangalele kibeni, mfiaukidi. Mono kibeni Kikongo, Kikongo i ndinga mama ye tata, i ndinga beto kibeni. Mono yabutukila ku Mbanza Ngungu, yatangila mu première primaire, deuxième primaire, troisième primaire mu Kikongo yatangila mono. Bosi yakota mu ndinga ya Falansa. Donc, mono ndinga kibeni yoyo nze, kibeni ya mbote mbote, i ndinga Kikongo, yoyo ya nkaka zame, yoyo ya Kongo dia Ntotela, i Kikongo kio kivovanga mono, i kio mpe tuta nwanina mpasi vo ndinga eto ka ividi ko. Matondo mama. Inge. Tutondele kikilu, tutondele nanga e nkangu awonsono batomene wa vo weyi walongokele Kikongo, Kikongo ina vo ndinga aku ya ntete, Kikongo ina ndinga ya tata ye mama, Kikongo ina ndinga ina wavita yantikila o longokela, ntete wayantika o longoka Kifalansa, mu Kikongo ntete wayantikila. I dina vo tutondele kikilu muna nata e ndinga eto a Kikongo o kuntwala. I dina vo, vo ulendi kutuzayisa, kuna Kongo dia Kati, weyi nge umwenanga e Kikongo? Wana ndumba ye wana matoko Kikongo, nsoni bemwenanga kio vo vovoka kitoma vovoka? Mama Masamba, ntomene yangalala yaya, kiese mu ntima ye mayangi kibeni, kadi ka nkoso nkoso muntu kuba kumbokelesa yamelo twavovela mu Kikongo, kadi yeto ndinga Kikongo, i ndinga nsi, katumwenanga yo nsoni ko, yeto tanwanina mvita mpasi Kikongo kienda kuntwala, Kikongo kia nkaka zeto kienda kuntwala. Kadi nkangu a Kongo vilakene Kikongo, bankulu beto mpe batuvilakene. Mu idiodio tanwanina ntimbu mama, funda na matondo ngita futila kwa ngeye, kadi lubakidi kibeni salu kiokio mpasi vo ndinga eto yenda kuntwala. E Kikongo ku Kongo dia Kati mama, mpila kiadi ye nkenda ye nsoni. Kadi ndinga yo yeto twasansukila, unu kivovele kuna kwa beto kuna Kongo dia Kati, e ndinga ka ita vovoka diaka kibeni ko bonso bu yakadila mu tandu kieto. Ndinga, wele uluti tukidi ku Kinshasa, kulumukini, keta kulumuka, keta luta ku Kasangulu, bantu beta kutekela kwanga mu Kingala, beta kutekela nsombe mu Kingala, beta kutekela mbika mu Kingala, to kwenda ku Ngungu Kingala, wele ku Kolo Fuma Kingala, wele ku Luozi Kingala, donc mpila mpasi kwa beto, kadi ndinga ka ita vovoka diaka ko. Dio twabakidi o nzengolo vo, katuleka diaka tolo ko, kadi tuzolele vo ndinga yo yenda kuntwala. Nkoso fulu kina kita vovoka Kikongo, mono mfiti kala vana mpasi vo yabatela ke, mono Nkongo ngina, i ndinga Kikongo, i ndinga nkaka zeto, katulendi sa yo yambula ko kadi i mwela, ndinga i mwela kanda dia bantu. Mu idiodio tanwanina mpasi vo ndinga Kikongo ka ifwe ko. Kansi mu kutela dia kieleka, ndinga kibeni ku Kongo dia Kati, mpila kiadi. Mpila kiadi. Donc, tuta nwana mvita beto, tusadi bimvuka biafwana mpasi vo ndinga yoyo, twasala mawonsono mu Kikongo. Yeto tukalanga ku Mputu twamasonga tezo vo, Kikongo i ndinga yeto. Bana bame mu nzo, Kikongo ikubalonganga. Idio tuta sensibiliser bantu, tuta yakikisa bantu bawonso, mpangi zeto Bakongo, mpasi vo twavutuka vana kiandu twavidila, twavutukila ndinga eto ya Kikongo. Matondo yaya Masamba. Ingeta, tutondele kikilu. Muna mpovo zaku, muna mvutu zaku kikilu, kiadi ye nkenda, una kaka papa Mupe Ndombasi kavovele vo, kiadi ye nkenda kwa yeto Akongo. Yeto Akongo tuta yambula kisinsi kieto, tuta yambula ndinga eto, tuta kota kwa ndinga za bantu bankaka. Katuvovele ko vo ke tulendi longoka ndinga za wantu ankaka ko, tulendi longoka kweto, kansi ndinga eto, tufwete tula yo kuna ntwala. Ndinga eto vana fulu kia ntete. Ntete yalongoka, ntete yavova Lingala, ntete yavova Kifalansa, yavova Kingelezo, yavova ndinga za nkaka nkaka. Kansi kina vo mono i Nkongo, mfwete tula ntete Kikongo va ntwala. Vo ngwananene muntu ame, yo mpangi ame, vovanga ndinga Kikongo, tukota mpe muna ndinga eto, tuvova. Ke tumoningi nsoni ko. Kansi unu, kiadi ye nkenda kikilu, wana ndumba, wana matoko, ndinga katuzolele yo vova diaka ko, ndinga ya nsoni, ndinga ya besi mavata, ndinga ke ya mbote ko. I dina vo, yeto tuvwidi ndinga eto, mono ku Brésil ngina, papa Mupe ku Belgique kena, kansi tuta vova e ndinga eto ya Kikongo. Wau, beno bana ba ndumba, bana ba toko, lunina kuna Kongo dia Kati, lunina ku Brazzaville, ku Gabon, ku Angola, yeno, no? Lukatula e nsoni, luvova e ndinga eto kikilu ya Kikongo. I dina vo, kiaku kiaku, kiangani kiangani. Una kikilu ntoma vovanga vo, kiaku kiaku, kiangani kiangani. I dina vo, yeto kina vo Kikongo i kieto, i dia mona, tuti lange Kikongo kimwenanga kio nsoni. I dina vo, tuna kaka vava, tuta mokenina kaka mama matadidi Kikongo kuna Kongo dia Kati. Wau, papa Mupe Ndombasi, nkia diambu fwete vova, mpasi vo yeto Akongo, yeto tuvwidi ndinga eto ya Kikongo, ka ifuki ko, ke tumweningi yo nsoni ko, nkia diambu tufwete vanga, yeto wana ndumba, yo wana matoko, nkia diambu tufwete vanga, mpasi vo, kani kutu kuna mavata mana mavovelwanga Kikongo, una vovele vo ku Mbanza Ngungu, Kimpese, Lukala, Songololo, ye mavata mankaka mankaka nkumbu mana kizeye ko. Weyi fwete vovela, nkia nsamu fwete kubavana mpasi vo bavutula ndinga eto vana fulu kia ntete? Vovo kwa nge mina, papa. Nshawukidi yaya Masamba. Nshawukidi kibeni ye kiese mu ntima ye mayangi. Kadi ka muntu awonsono kubakanga lau dia mpila yi mpasi vo kwiza luta mu lami zidi evo kinguzi, mpasi vo kawakana nza ya mvimba. Idio tanwanina mono kibeni kuvene kibeni kikesa, yaya lutatamana, ntangu ka ntangu, lutubokelanga, babidi tunina, ka mono kaka ko, babidi kututuna. Mono kimpwanza kwame ngina, nkoso ntangu luntelele vo yaluta, si yaluta kwame, vo luntelele vo ngiza twavovela mama lusansu lwa Kongo, si twavovela mo, vo luntelele vo twavovela ndinga Kikongo ku Kongo dia Kati, si twavovela mo, vo luntelele vo twavovela kinzambi kia Kongo kia nkulu zeto, si twavovela mo, mawonsono, walunga kwame ngina yayi. Nele vo ivovanga ndinga za bidi, ivovanga ki hollandais, ivovanga ki anglais, ivovanga ki swahili, ivovanga ndinga zafwana, kansi ndinga yo yangutila mama ye tata, kiyambula yo ko kadi nzeye vo i mwela kanda dia Kongo. Idio ditatamananga ndinga yo kadi makulu, makala ma luyalu, makala ma zayu, makala o lusansu lwa Kongo, mawonsono ma kinzambi mena kaka mu Kikongo. Kadi ndinga yo ivwidi mansweki mabidi kibeni. Mansweki mawonsono mu ndinga mena. Yo tamona vo kambila Kongo dividi, diambu dia nki bavidisi ndinga, e mansweki ka bazeye mo diaka ko. Yo yeto tuta tatamana, tuta longa mawonsono, kisinsi kieto, lusansu lwa Kongo, mu longa tuna yeto ku kati kia Bruxelles, tuvwidi kimvuka kia nene kibeni, kio kina vo nkoso kia lumingu, tukalanga kintwadi, tusanisinanga nkulu zeto, tusanisinanga lusansu lweto, tusanisinanga kinzambi kieto, tusanisinanga ndinga eto, tulonganga nkunga mieto mia Kikongo, tulonganga mbila zeto, mawonsono ma bakulu beto, i momo tusadilanga ku kati kia vata dia Belgique. I momo tusadilanga. Ati mosi ka mfwete vova vo, i beto fwete nwana nzingu wowo, mpasi vo ndinga ka ividi ko. I beto twayizidi mu nsi za nzenza, tuta mona kia, tuta mona ma mpila mu mpila, mpila bantu beto wana ku nsi zizi faso basadilanga. Dio yeto mpe tubakidi mo mambu mambote, twalutanga mu bilamizidi, twalutanga mu binguzi bia mpila mu mpila, bonso mu kabudidi, dia nge wavengi, diodio lwavengi beno, twalutanga ntangu ka ntangu, mpasi vo twakumisa o nsinsa, ntangu ka ntangu twalutanga. Mu diodio tutatela nguvulu ya Kongo dia Kati, nguvulu ya Kongo dia Kati wakele ku Belgique, tuntelele vo, ndinga ntete ya Kikongo kuna Kongo dia Kati. Kikongo ntete. Yakala kuna parlement, kuna nzo ya lusansu, tubokilanga nzo ya lusansu parlement, bafiti yantika vova Kikongo. Kadi ku vata dia yeto ku RDC, ku nsi eto, bavovela dio, bavana luve kwa nkoso kikayi, cela veut dire province, nkoso kikayi, bavovelanga ndinga au. Ka batusima ko. Bavova vo, mu nzo ya lusansu, beno kaka luzaya. Ku école primaire, i beno kaka luzaya, lwayantikila vova ndinga eno ntete. Bosi lukota mu ndinga ya Falansa. Mais luyantikila ntete mu ndinga Kikongo. Kansi kuna Kongo dia Kati, mu nzo ya lusansu, ka bavovelanga mo ko. Zozo i mpasi zeto, mama. Mpasi zeto i zozo. Kadi luyalu lwavana luve kwa nkoso kikayi kia nsi, bayantika ntete vova ndinga au. Kansi beto ku Kongo dia Kati, ka meta sadulwa ko. Kuna nzo ya lusansu ka beta mo sadila ko, zinguvulu, zinzonzi zeto, ziparlementaire, nzonzi zeto, ka beta mo sadila ko. Dio talomba, tulombele kwa nguvulu yo ya mpa ikotele bwabu, mpasi vo katula ndinga eto ya ku Kongo ku ntwala. Bavovelanga yo ku nzo ya lusansu, bavovelanga yo mu bikalasi, bavovelanga yo mu binzonzi, bavovelanga yo mu nzo za Nzambi za mpila mu mpila. Bavovelanga Kikongo, i bosi bantu si babaka luve, ye si babaka kimfuzi kia zitisa ndinga au. Kansi yeno luyambidi Kingala, Kingala ndinga eto kwa nina, ya Kongo, ya nsi eto. Kansi tekila wavova Kingala, fiti vova ntete ndinga. Kadi Kingala i ndinga eto kwani ya nsi eto. Kansi ndinga eto ya ntete yeto i Kikongo ntete. Katula ntete vota mu disu diaku, bosi si wakatula mu disu dia ngani. Zaya ntete lusansu lwaku, kinkulu kiaku, bosi nswa zaya lusansu, kinkulu kia bantu bankaka. Dio tatela kwa bana beto, kwa tandu kia mpa kitakwiza, vo ndinga eto, vo katuyambudi yo, yeto mpe tuvididi. Wavidisa ndinga, kanda dino mpe divididi. Dio talombela kwa nguvulu ya mpa ikotele ku Kongo dia Kati, mpasi vo twayakikisa ndinga eto ya Kikongo, mpasi vo ndinga yenda ku ntwala. Kingala luvova kweno, Kiswahili luvova kweno, Falansa luvova kweno, Kingelezo luvova kweno, kansi ndinga eto ntete. Ntete, ntete, ndinga eto. Dio tanwana nzingu mpasi vo, ku sukulu mu bikalasi, bayantikilanga mu ndinga Kikongo. Yeto mu ndinga Kikongo talongokela. Mosi bunda zole, mosi katula, mu Kikongo talongokela, mama. Kansi unu ki vo wele kuna vata dieto kuna Mbanza Ngungu, vo wele kuna Kongo dia Kati dia mvimba, mpila mpasi mu ntima. Dio talombela nguvulu, mpasi vo twakala ye binguzi biafwana bifiti vovela kaka Kikongo kuna nsi eto, kuna Kongo dia Kati. Binguzi ye bilamizidi bifiti kala ntete mu Kikongo. Zipublicité zifiti kala mu Kikongo. Zirépondeur za zilamizidi, zirépondeur za zilamizidi za zitelefone, zifiti kala mu Kikongo. Dio talomba kwa nguvulu ya mpa, ntwazi ya Kongo dia Kati, mpasi vo katuvana luve, mambu momo mazituswa ntete mu ndinga eto ya Kikongo, mpasi vo bana beto, i beto ka tufiti kubavana kimfuzi kiokio, ye vumi, ye kingolo, ye kikesa kia vovela ntete ndinga eto. Vo yeto tutelamene mu vovela ndinga eto, luyalu ka kutusima ko. Kadi mina masonama mu kinkakala, mu constitution ya RDC vo nkoso province kafiti zitisa ntete ndinga, ndinga yo ya yau, ya nkaka zau. Kansi yeto ka tuta mo sadila ko ku Kongo dia Kati. Dio yeto tutelamene, tuna kintwadi ye nguvulu ya mpa ikotele, tuna kintwadi ye nzo ya lusansu ya ku Kongo dia Kati, mpasi vo mambu momo menda ku ntwala, masalama, twavutula kanda dia Kongo muna ndinga nsi au, muna ndinga nkaka zau. Matondo mama Masamba, i momo makele yamu vo. Ingeta kikilu, ingeta ntondele kikilu, papa Mupe Ndombasi, muna mvovelo zaku, na mvutu zaku. Otomene kikilu vova mambu mambote, mambu ma mfunu kikilu ovovele vo. Nguvulu, babaka edio diambu, batula dio. Allô? Ya. Allô? Ya, allô. Mavimpi Nengwa Masamba. Mavimpi maku, mbuta. Ok, ntomene kuluwa. Mvene mbote, mvene mpe mbote kwa Ne Ndombasi, mbuta Ndombasi. Kiese ngina kiau, nukotele mwa mu canal ya ituvanganga. Ndenda vova vo mono kinzenza ko kwa yandi, yandi unzeye, mono mpe inzeye. Kala twayangalala. Kuma biuvu kutu ngina biau ndenda giuvula, yambula yakota muna Kikongo kia Kongo dia Kati. Biuvu ngina biau ndenda giuvula kwa yandi mbuta, kansi kilendi bio giuvula ko, kuma baba i makesa kikilu manwaninanga ndinga ya Kikongo. Kansi kiuvu ka bilendi kondwa ko, mvova mambu kavovele mbuta, wavo kuna lusansu, mambu ma Kikongo bavovela mu ka Ke tuna ye mwaye ko tuvavila vo, kani kikilu yazazi ne ndinga za kinzenza, notamment ndinga za Lingala, zasimwa mu, basima zo, bapekisa zo. Alo? Mbuta Mayingi? Alo, Mbuta Mayingi? Salila ndinga. Mbuta Mayingi, vo lenda vutukila, kadi zenga izengele nke, tomene bakisa ko. Ok. Yambula yavutukila. Diambu mvovele, luna toma kungwa? Ingeta. Ingeta. Ok. Diambu mvovele, mbote mvene kwa Nengwa Masamba. Mvene mpe mbote kwa mbuta Ndombasi. Mvovele vo mono kinzenza ko, yandi ka nzenza ko kwa mono, mono mpe kinzenza ko. Lumbu kia 4 kutu, bosi nkala, lumbu kia 4 kia ngonde ya mavungu, bosi nkala mpe kuna Bruxelles. Kizeye ko mbuta vo da kumbakisa kala muna ndinga. Yatoma landa mbuta, diambu vovele vo kuna lusansu, kuna parlement, assembleia, Mputu, mono sangisa nsangisanga ye français ye Mputu, kuma, e ya ye canal tuvovelanga ya Bakongo, Bakongo dia Kati, Kongo dia Fwa, Kongo dia Ntotela, kuna bevovanga e ndinga Kimputu, ye mpangi zeto bena kuna Antilles. Dio nsangisilanga ndinga, tabunguza nkaka. E kiuvu kiame, wavo lusansu, parlement, kuna Kongo dia Kati wavana kala luve vo bonso kinkosi, bavovela e ndinga o. Kalule, ke vena mwaye una ko vo, yazazi ne ndinga basima zo, muna mazandu, muna tupitalu, bifulu bia wonso bikalanga vo bikotanga nkangu, e kiuvu kiame koko, kizeye ko vo tomene kumbakisa mbuta Ndombasi. Mama Samba, yavova? Ingeta, vova kwaku, papa Ndombasi. Mbuta, matondo kibeni, tomene yangalala. Vo ku Bruxelles si wiza bibi lumbu, sia kuvana nomba, mpasi twamonana kibeni, twatoma yangalala, twaseva kweto. Sia yangalala kibeni mbuta. Twakutana kweto ku Bruxelles, kadi mono kibeni ku nkati kia Bruxelles ivwandanga. Mbuta, kiuvu kiaku yudidi kia mbote kibeni, kia mpwenya, kiuvu kia mbote. Bonso kaka bu tele vo, nga ka balendi sima ndinga zankaka ko. Jojo i diambu tuta nwanina, mbuta. I diambu tuta nwanina, mvita i yoyo. Mvita kibeni i yoyo. Kina vo tuna kintwadi ye nguvulu ya mpa yoyo ikotele. Si twakala yani mu nkalasani mpasi vo twavovela nsamu wowo, bwe tulenda vangila mpasi vo ndinga eto yavovoka mu bikalasi, mu tupitalu, mu nzo ya lusansu, mu nkoso fulu kina kuna Kongo dia Kati. Bwe tulenda sa vo ndinga yo yazituswa. Ndinga, nki tulenda vanga mpasi vo ndinga yoyo yavovokanga nkoso ka fulu, nkoso ka vata, nkoso ka mbanza kuna Kongo dia Kati. Yo i mvita. Kadi na diasimwa ko, luyalu lwa RDC kasima momo mambu ko, kadi vo bindinga eno ko. Kansi bo bita kwiza kutwizila mingizila, i bau bita kutanati nsinsa o. Kansi mawonsono, mu kinzonzi kaka mafiti kadila, kadi katuzolele kintulumukina ko. Katuzolele twazonzisa nzenza ko, katuzolele mpe, parce que si batela vo bau ka bazolele nzenza ko, non, beto nzenza tuzolele zo. Kansi nzenza vo wizidi kuna nsi eto, longoka ntete ndinga eto. I woko ni makadila tuka ntama, mu tandu kia bankulu beto, mu tandu kia bankaka zeto, i woko ni makadila, vo wizidi kwa beto, longoka ntete ndinga nsi, bosi wakota mu kati kia ndinga yoyo, yiyambilanga mu ndinga nsi. Kansi butsidi makumini vo, makumini ma kingolo. Nswahili vo babakidi pouvoir, ale bezidi ko kwa beno, mu kiswahili kaka. Yeno kana i diambu dia mvova ko. Makumini ma kingolo. Vo nluba bakidi pouvoir, tubakwiza ko kwa yeno, makumini ma kingolo. Donc, mo luwanga vo, ikumini dictature, quoi. Donc, nki bavovanga mu, ikumini ma kinkamala, quoi. Donc, ikumini ma kingolo. I dio tuta nwanina mvita yoyo, vo lwizidi ku vata dia ngani, lulanda nsinsa nsi. Kansi, e bobo bantu bita baka luyalu kwa beto, ka bita zitisa mo mambu ko. Bavo baluba babakidi pouvoir, ko bakwiza kwa yeno, kiluba kita kutu imposer. Kikumini vo bau bena ye mbongo, bau bena ye luyalu, makumini kwani mpila yoyo. Vo nswahili bakidi pouvoir, fo kita kwiza kwa yeno, il vous impose. Vo Ngala bakidi mpe pouvoir, bonso Mobutu kasadila, Mobutu mutu ndinga yakuma kwani ya masoda. Kilombo kia wonso kia Kongo dia Kati kiakuma ndinga au. Kuma kwiza kwa yeno, batukwiza makaba militaire bia bidi bidi kwa kieto, ye masoda kwiza kwa yeno, yawa ya kisi ndinga yo ya Kingala kwa beto. Kidila Kikongo kia kidila. Ndio, kina vo ye nguvulu va kimosi tuna. Si twazaya mu kinzo, si twazaya ye ma... Alo? Ye ma juriste, bwe tufwete sila mpasi ko. Allô? Allô? Mavimpi maku nsanga ame Maria Masamba. Mavimpi maku ngwa nkazi Ndwandele. Mavimpi mpe kuna kwa mbuta muntu Ndombasi. Mavimpi mbuta. Inge. Ingeta, mono i André da Silva, kwaku França nzingilanga. Mono mpe kiese nzako muna kati kwa nsinga wau tulandilanga ndinga eto a Kikongo. Diambu yeto awonso tusidi wau, nkindu tuna yau mpasi twatumuna e ndinga eto yenda kuna ntwala. Omono i mwana musi Mbanza Kongo yawutukila, kansi mpe yavwanda kuna Kongo dia Kati, vana Kimpese mpe yavwanda vo. Yavovanga fioti mpe Kindibu kansi kiavila fioti. Wau, e kiuvu ngina kiau kiaki ke kianene kia ingi ko, kansi diambu dikuntokanesanga kwa mono Nkongo, kadi Kikongo kikilu ndinga, kikilu ya mfunu mfunu. Nge mosi tomene kuvova kwaku vo muna kati kwa ndinga i muna mukalanga o mwanda. Wau, oyeto Akongo, mambu tuna mau, vo tutadidi o wantu ankaka, una ukala vo Aluba, Aswahili, ke bemonanga nsoni ko muna kati kwa ndinga au. Oyeto Akongo kaka tukalanga vo tuvaikidi, vo tuwele fulu, e ndinga eto a Kikongo ke tuzolele diaka vova ko. Vo ovovele kaka Kimputulukezo, ovovele Kingelezo, ovovele ndinga zina zankaka, omwene kinanga ngeye i muntu. Waunanga, muna tuna kulanda, mbwene vo o mbuta muntu Ndombasi una kikilu ye, o conhecimento que posso dizer, une connaissance, una kati, ye zayi. O luzayilu alati na kutusasila yeto Akongo. Ekuma kina vo o Nkongo vo kalweke fulu, e ndinga andi kazolele diaka vova ko, vo kavovele e ndinga ina yankaka, i ina kemonanga. Kana vo muna Luanda mpe mpila mosi, ovovanga yo muntu, okumvovelanga Kikongo, mambu kemonanga ko, vo nge Kikongo ovovanga kia ngolo ngolo nga nkulu, ke nkansi kutu wakinu kwa kimwana kete kekumvovelanga Kikongo kia ngolo, e Kikongo kia ngolo ngolo. Ekuma kina Ai. Allô? Zengokene. Allô? Nsinga uzengokene wa mbuta Ndwandele, kansi nanga ntomene bakisa o mambu kavitidi vova vo. Ekuma o wantu, ovo wantu bana basala kuna Kongo dia Kati, kuna Kongo dia Angola, kuna Kongo diafwa, kuna Gabão, nki vo bakatukidi kuna vata diau, vo okatukidi, kani kutu kakatukidi kuna nsi yayina ko, kansi soba kwani kaka kasobele, ku Mbanza Ngungu kakele, okatukidi Mbanza Ngungu wele Kinshasa, Kikongo vilakene, kavova kio diaka ko. Ku Mbanza Kongo kakele, ku Uíge kakele, okatukidi wele mu Luanda, kazolele diaka vova Kikongo. Ekuma nkia kuma, nkia diambu divanganga mpila yayina twamonanga e ndinga eto ina tuvwidi, twamonanga yo nsoni? Nanga kiuvu kiani wauna kiadi kala. Mama, matondo mama Masamba. Kiokio i kimbevo kieto. I maladie meto momo, i kimbevo kia nene kwa beto. Bonso kutele mbuta yani vo yeto makutokanisa. Mono mpila yayi makuntokanisa, kadi kitabakisa ko, mpangi zeto diambu dia nki, kitabakisila nsamu ko. Yaya Masamba, diambu dimosi nzolele vova. Bakulu beto bau vo, yakuvana ntete kifwani fwani, exemple. Yakuvana kifwani fwani. Unu kiki, ki chinois. Ni ki chinois zeye kio mama, ndinga ba Chinois. Bana bebokelelanga mvutu mandarin. Bantu bawonso ni bakumini longoka ki chinois. Vo wizidi yetu ku Europe, e ki chinois ke kazayakana ko mama. Ati ye ba Congolais bo ba beto, mpangi zeto Bakongo, ku Chine bena mu longoka ina ki chinois. Diambu dia nki? Kadi technologie ye mu nkita ukumini ngolo. Ba Chinois, mu nwana ina mvita mu économiquement, bakumini ngolo. Ngilo bantu, kadi vo zolele, mais vo zolele wakala wa muntu, il faut s'adapter mu nsi nza wo uta luta bu ntangu kiokio. Ba Chinois bena ngolo, bazitisi lusansu lwau. Ba Chinois bazitisi kinkulu kiau. Ba Chinois bazitisi nkaka zau. Unu kiki ba Chinois bakumini number one. Bantu bantete économiquement. Kadi nsinsa nsi, vo ka luna ngolo ko, ka vena bantu bakululanda ko. Vo ka luna ye diambu diambote ko, bantu babidika bakululanda ko. I yo tamwena vo, ku nsi a yeto, luyalu lwa yeto, vo aswaidi abakidi luyalu, kio eta kwiza ko kwa yeno, kadi yau eta kota mu makompani. I bau beta tula ntwadisi za makompani, ntu mia makompani. Bakongo ne basa, kafwete zola kalongoka Kiswaidi, kalongoka, kasosa kisalu. Ye tukwidi ntoto, tukumini sakane. Inge. Nani ndondo kafwa nsatu, kalongoka Kiswaidi ko mpasi kabaka kisalu. Nani ndondo kavwandaka mpila ina fulu, vo wele kuna, kavova kuna Kiswaidi ko yani, alunkatula vovo, kaze nsamu ko. Diambu dia nki? Yau luyalu kwa yau luna. Unu kiki Aluba, akumini mu dondo aina, abakidi kikesa, abakidi lulendo. Diambu dia nki? Mu makompani ma ku Kongo dia Kati, afidi batula antu au. Antu a yau, i bau bafidi batula mu makompani. Yau mu bokelesa ina mpangi zau kuna Kasai, kuna Kivu, beza bakota ku Kongo dia Kati mu bisalu biobio muna makompani momo mina ku nsi a yeto. Yeto mu kutuka tuna ku nima. Ale nki beta sa? Ale zolele kaka walongoka ndinga au, mpasi wafwanana ye yau, mpasi kaka wabaka salu wasumbila kwanga. I dio nta kutela mama, vo luvidisi lusansu lweno, lukumini kono dia tukuswa. Luvidisi kinzambi kieno. Luvidisi nkaka zeno, ndinga eno, bantu bakulu bakumini kulusakanena, lukotele mu kinkole. Unu ba Chinois bakumini ngolo, ye ba Européens beta longoka ki Chinois. Unu kiki technologie kumini ya ba Américains, ba Anglais, bantu bakulu bakilumbidi mu Kingelezo. Diambu dia nki? Ndinga yoyo ita yala. Tulongoka yo. E u yeto Akongo, nki tuta sala? Mpasi wa atu akala ye kimfuzi, ye nsatu ya longoka Kikongo. Nki tuta vanga? Ingeta. Nki tuta sala ye ana eto mu zinzo zeto mama? Kuku Mputu, Akongo kavova Kikongo ko mu zinzo zau. Kavova Kikongo ko kwa ana eto. Kansi Lingala tukumona. Mu teza ngina. Kali muna nkento wa mu Kikongo tuvova. Ana tukulanda malembe malembe. I momo tuta nwanina nzingu mama, tukatula kimolo kiokio mu longoka ndinga eto. Tukatula kimolo mpangi zame. Yeto kibeni tufiti songa mbandu. Yeto tufiti songa nzila yo kwa ana eto. Mu zinzo zeto tuyantikila. I momo tulonganga mpe yeto ku lumbu ka lumbu. Tuyantika mu zinzo zeto. Ana akala ye nsatu. Kansi tusambe kingolo, mpasi vo twasikidisa nza mu bisalu bieto. Twakala ye salu kiambote. Kiambote kiaku tata Niaso, kiambote. Alo? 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 E Nengwa Maria, kiambote kiaku. Kiambote kiaku, ngwa nkazi. Kiambote kiaku, yake papa Ndombasi. Kiambote mbuta, kiambote kiaku. Nkumbu ame Gonçalves Pedro. Mono diaka ngina i nlandi ya mambu ma ndinga Kikongo mwa musinga wo eto, muna zula lumingu lwawonso kwa Nengwa Maria. Kasi wau, mu toma landa ngina e moko kieto ko, mawonsono e Papa Ndombasi keta vova. Kasi wau, o mono e tima, mpasi kwayingi kutu kumvanganga, nzolele wau yayuvula kiuvu kimosi. Kadi wau, e yeto, mpimpa mwini, nangina kaka kwenda didi, e nangina kwenda vovi vo, e ndinga eto mu vila yina. Kasi wau natutala, e mwa mu tsi ya yawonsono. O Akongo amana panzana muna tsi yawonsono. Ata Akongo pe ena kwau, ye we kutwenda vovela. Ena ye yatu, ena ye luvwa, mpasi vo alenda nata e ndinga eto muna zunga ya wosono. Kasi wau kiuvu kiame eki: Weyi tulenda longa e yatu, na vo e yeto, o mbuta zeto diaka wavita, akalanga kutu ye mwaye, kazolele soneka ko? Kadi wau yeto, esi o tuzeye ovo mayingi akaka zeto, akulu zeto, avovanga. Kasi wau kina vo kasonekenenge ko, e mambu makaka vila mavilanga. Weyi tulenda yantikila wau mpasi vo awosono yo ita kwiza, e ya mbandu ita kwiza, kesi yantikila wau? Mwana wau, mwana fio tuka mengina. Kasi wau ya mbandu eto, e ntangu zakaka pe ka foti yau ko. Kadi wau eno mbuta zatu nga vo luvwanda, lutala. Lwayantika soneka mpasi vo e ndonga ya wosono yazaya, we Kikongo kisonekenwanga, we Kikongo kitangilwanga. Nzeye mbote, ndonga yayingi bosi landa e ya nzila. E mama, e zazi mpova zame. Ingeta, tutondele kikilu mbuta Gonçalves Pedro, muna mpova zako ovo muna kiuvu kiako. I dina vo mvene mvovo kwa baba mupe Ndombasi, vo lenda vutula muna kiuvu ovo muna mpovo za mbuta Gonçalves Pedro. Matondo yaya Masamba. Nyangalele kibeni yaya Masamba. Masamba disongele vo samba nzila, songela nzila bantu balanda. Kadi nkulu Nsaku, yani wasamba nzila Kongo. Nkumbu ina yaku ya nene kibeni vo kuzeye yo ko. Songa nzila yetu twalanda. Iyo. Iwau, iwau, iwau. Nkulu Nsaku, yani wasamba nzila. Inge. Yani wasonga nzila kwa yetu. Yani wasamba nzila. Inge. Mbuta, kiambote kia kutumine kunlanda. Mbuta idioka ntele vo: Mu nza iyi, vo kaluna kono ngolo ko, antu kakululanda ko. Mu nza iyi, weno mosi kalukisusumukini ko, antu kakululanda ko. Kelelenge vo diambu dia unu kiki nki ba Chinois, Européen, ba Américain bakumini longokela ki Chinois. Kadi yawe na ngolo mu tandu kiki. Kuna mambu ma mfunu, mambu ma mpata, mambu ma mbongo, mambu ma munkita, mambu ma ntoto, bawu ye mambu ma kitamina spatiale, zi satellite, yawe na ngolo mu ntangu iyi. Kadi ba Amerike, mu kunda kawena kunsuka. Unu kiki mvita ita landwa, ka ntama za nda kusitu longoka dia ki Russie. Kadi unu kiki yawe na ngolo. Kanda dia bantu dikondolo ngolo, i kanda diodio divutukanga ku nima. E u yetu twayambula lusansu lwetu lwa Kongo. Twayambula kinzambi kieto. Twayambula nkumbu zeto. Twakuma deva nkumbu za nsompa. Nkumbu zina yetu za nzenza. Bitu dianga bia nzenza. Matuta vova, e yatu ni akululandila. Nkia nsatu ikala kwa muntu kiza longoka ndinga eto, diambu dia nki? Nki kiza longela ndinga eto? Nkia nsatu tutavana kwa ana eto, tutavova, tutavuta kuku, mpasi vo alanda ndinga eto? Yeto mase ye zingudi, makulu tusalanga ma kinzenza. Tuzolele complexe, complexe yoyo ita kusa vo yeto ka tuta kikizaya diaka ko. Diambu dia nki? Twabalula nima kwa nkaka zeto. Twabalula nima mu lusansu lwa Kongo. I momo meta kutuvanga mpasi. Mundele wabakisa dio tuka ntama, yandi vo, tuka kayizila koko kwa yeto mu 1482. Kima kia ntete atunwanisina mu vidisa lusansu lweto. Combattre notre culture. Mu nwanisa lusansu lweto. Mu vidisa ndinga zeto. Kadi bazeye vo ngolo za kanda dia bantu zena mu ndinga. Zena mu lusansu lwau. Zena mu kisinsi kiau. E u yeto makulu twamana mu vidisa. E teke ya nkaka zeto yamana nata ku Rome ye ku Tervuren ku Bruxelles. Njangu me mu kinkole tuna ye unu, mpangi zame. Ka tuta kibakisa diaka ko twavila tuna. I diodio tutanwanina mvita yoyo mama Masamba, yeno lusadidi i mvuka yoyo mpasi vo twavutu lutanga, twavovanga, twasanisina ndinga eto, twasanisina kinkulu kieto, twasanisina kinzambi kieto, twasanisina ndinga eto, twasanisina kinkulu kieto. I bonso tukuma ngolo. Kansi vo yeto tutalanda kaka momo manzenza mpangi zame, e Kikongo mpasi fioti. Mono i nta vova vava, Kikongo longa tulonga ku vata dia Bruxelles. Mono yake mu ngonda, tekela covid yakota, yakele longanga i ndumba ndumba, ngatu 12, yakele tangisanga Kikongo. Kia ngolo, Kikongo kia mfunu, Kikongo kwenu kio kia eto ku Ngungu, kia Mbanza Kongo, Kikongo, kadi Kikongo ndinga mosi kwanina. Kadi wavova Kintandu, wavova Kizombo, wavova kiti Kisansala, wavova kiti Kimbesi Ngombe, wavova Kimanianga. Ndinga imosi kwanina. Kazina kwani zizole, zi accent kaka zisobana. Kansi mama Masamba mu kungwakena, yani vo vovele kikilu, mono mvovele kibeni. Ibobo. Ema diambu ni vitiko. Ibobo, ibobo. Ingeta. Kunikutokanisa, mpangi zame. Tusa ngolo mu kapu yoyo, mpasi vo yenda ku ntwala, bantu batulandanga, tusala publicité za ngolo, mpasi vo bana beto batulanda. Iwo kwani balongokela ndinga eto ya Kikongo, mpangi zame. Kadi ka tuna ye, mu ntangu yi, on est dominé. Kwa yeto dominé tuna ku Kongo dia Kati, ka tuna ye dia mvova ko, i dina bita kutudiatikisila, Aswahili ezidi, mu kutudiatikisa ena. Mu kutuyala ena mu makompani. Kuna nzo ya lusansu ku parlement, ka tuta vova ndinga eto ko. Disongele vo luyalu lwafwa luna. Mu bikalasi bieto Kikongo kiavila. Ami yeto ku Ngungu tutangi. Meno kiatanga mu 1976, 78. Meno Kikongo yatangila mu première primaire, deuxième primaire, troisième primaire. Meno Kikongo yatangila. E unu kiki ka masala ko. Foti ya nani? Foti ya luyalu lwe. Foti ya yau eta twadisa nsi. Ka yeto ko ke? Kadi yeto muna ntangu ina, Kikongo tavovele mu kalasi, Kikongo. Bible, e Bible yo lutanganga, même mu Kikongo dina. Nele vo Bibila kada ye, natuna ta natuna yo, même mu Kikongo atula yo. Kikongo kia mbote kina mu Bibila. Kikongo kia mfunu kibeni. Nki ka tulongokela kio? Diambu dia nki, ka tuna ye ntwadisi mia ngolo ko. Ntwadisi mieto miakuma kwani, mu kinsuni nzenza kwa wena. Mu kimpeve avila nzila. Bakuma kwau ba complexé, akuma kwau mindele ndombe, ka tuzeye dia lusansu lweto ko, mama. Vo luvidisi kaka lusansu lweno, ndinga eno, ka lusidi diaka antu ko. Ndio tutanwana, mama Masamba, yeno i yeto, mu nwana tuna mvita, mpasi Kikongo kienda ku ntwala. Ka tuseka kaka vo twayambula kaka vo vaka mu zi YouTube. Kansi, mu yeto ku Belgique, tuna ye bimvuka biabidi bitavova Kikongo, bitasanisina Kikongo, bitalonga Kikongo. Konso fulu kitunina, tuvova Kikongo. Kidi diaka, kiuvu kia fioti ngina kiau yadi peza kiyuvula kwa mbuta Ndombasi. Ingeta. Kiuvu kiame kwa mbuta Ndombasi, kina, vovele kala vo, ku mandinga zawonso, konso fulu kina vwanu kini accent, ovo accent soba isoba. Beto, ovo yeto, nkangu a Kongo, kuna ntwala, nkia Kikongo tugindulanga tutula standard? Nana vo dialecte zankaka kezivila kuma Kikongo, Kikongo kwandi kaka, kansi zazina nsobela ovo konso bantu, ovo konso wantu, zazina accent kwandi za mama mawonso, mena kani muna Kifrançais, kani muna ndinga Kimputuki, ovo Kingelezo, ovo ndinga zawonso. Kansi amindele babaka vo bavanga ndinga imosi ne standard. Ovo bava fulu kiaki, beto, kangu wa Kongo, kunima tuna e Kikongo, tuna kiau kikala standard. Nkia Kikongo tugindulanga kikala standard? Vo kwa mono kwandi kaka, Kikongo kia mbanza kia Kongo dia Ntotela, e kuma beto Bakongo bawonso tuzeye vo kwa kuna i Mbanza a Kongo, kwa kuna kwakala i kimfumu. Weyi vo, weyi mbuta vovele muna kiuvu kiame ye proposition ame? Ntondele. Ingeta, tutondele mbuta Mayingi. Kwa ngeye mvovo, papa. Mbuta Mayingi, ye kiese kibeni mu kiuvu kiaku, beto mune kiangalala kibeni. Nge Kikongo tavova, kuno mpe Kikongo tavova, mawonso no vovele ngwidi mo. Mo mpe mono ngitavova mungwa mo. Mu idiono itela aku, e Kikongo kimosi kwani kina. Tala ko ku Bafalansa. Bafalansa nki bavanga? Kadi vo wele ku Marseille, Marseille ndinga France kiau bavovanga, fite mona vo accent yankaka. Vo wele mpe mu ndambu zankaka ku Paris, accent yankaka ina yau. Vo wizidi mpe ku Belgique, Kifalansa kiau fite mona vo accent yankaka. Kansi nki bavanga? Basala Académie française. Yeto idiono tuta kutukondwa, tufiti sala Académie Kongo. Académie Kongo yoyo, ba linguiste bo bazeye lusansu lwa ndinga Kikongo si basangana. Mais mambu momo luyalu kaka fiti kutusangisa. Bafiti sangisa ntu miomio, yau siafutwanga mbongo. Asadulu fulu kia nene. Kio kifiti kala vo, afiti kubika ndinga Kikongo ki standard, Kikongo kimosi. Kio kio eto awakulu kifiti landa. Bonso ba Français basadila. Ba Anglais mpe ibo koni basadila. Bavwidi, nele vo ki Marseille uvovanga, kansi vo wizidi mu dictionnaire Larousse, i Falansa kiko ka balandanga yawakulu. Iwo mpe tufiti sadila yeto, Kikongo kifiti kala vo ntu mitangwa, bo basala zi linguiste, bena yeto, bafiti vwanda, luyalu kafiti kubika nzo ya nene ya Kikongo, vovo bafiti kubikila nsamu wa ndinga imosi. Kadi Kikongo kia yeto fiti kala Kikongo kia Mbanza Kongo. Kikongo kivova yeto kia Mbanza Kongo, ifi ndambu fiti mona kaka Kikongo kia Mbanza Kongo ye Kindibu kila mosi kwani. I Kikongo kiko kifiti kubikwa mpasi fika kala standard. Kifiti longwa ku Guadeloupe, ku Brésil, ku Gabon, i Kikongo kimosi kwani. Tusingikidi kio, batudidi kio mu minkanda, nkanda mimi mifiti mwangaswa mwakulu. Cela ne veut pas dire que on va oublier nos accents. Non. Accent yeto tuvilakana yo ko. Accent yeto tuvilakana, tufiti communiquer beni mu fulu ya luyalu, fulu ya administration. I Kikongo kimosi ka tufiti vova kio ke, ke salamene mu nzo ya kisansu lwa Kongo. Donc, i salu kia luyalu dia Kongo dia Kati, ku Angola, ku Gabon, ye ku Kongo dia Mfwa, ku Brazzaville, i bau bafiti vwanda, basangisi ntu mitangwa, ba linguiste, mpasi vo bakubika Kikongo standard. Mais bafiti landa Kikongo kiokio kia Mbanza Kongo, kadi i nsi a kimfumu ya Kongo dia Ntotela. I Kikongo kiokio kifiti vovwanga kwa Bakongo bawonsono. I Kikongo kio kwani. Kansi, kadi tele ko vo, wavilakana accent ya Kindibu, ya Kimanianga, ya Kiyombe, ya Kizombo, ya Kisankala, ya Kivili, ngatu ya Kimboma, ya Kimusingombe, continue avec ton accent. Mais vo kotele mu, kele mambu mu ma, keleka, keleka, i Kikongo kimosi kifiti kala standard, kiokio, nzonzi zeto ntu mitangwa basala i linguiste Kongo, i bau bafiti kio kubika, mais mpata kita lomba, mbongo kita lomba, lufiti kala luyalu lwa ngolo, mpasi vo bakubika nzo yoyo. Ça demande beaucoup d'argent, mpangi zame. Ka tuna ye luyalu ko lwa Kongo. Ku Kongo dia Kati, bakumini ko binati nkutu, ka bita kizaya ko. I dio tutela kutunwana mu mpila ya nkaka, ngatu bakulu beto si batusadisa, mu kubalomba tuna. Mais mu lomba kwa nkulu zeto, lufiti kota kaka mu lusansu lweno. Ka mu kinzenza ko, ka mu kinzambi kia nzenza ko, tufiti lombila kwa nkulu zeto. Mpasi batuvutula vana kiandu kia nzitusu. Matondo, yaya Masamba. Ingeta, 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 tutondele kikilu, e moko kieto kiambote kikilu kikele. Ntangu eto ikumini kwani kikilu oku nsuka mpasi vo twafokola e moko kieto, idina vo ntomene yangalala kikilu muna moko kia kitukele kiau, papa Ndombasi, mfiaukidi kikilu muna kwiza oku mokena yo mono mwana aku, yo mono nsanga aku, Maria Masamba. Muna ndinga eto ya Kikongo, muna ndinga ituvwidi, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Kiangani, kiangani. Kieto, i ndinga ya Kikongo, idina vo, ntangu eto kikilu imene kwani, kansi muna vambana, ivene diaka e mvovo mpasi vo wavova e mvovo a nsuka, ye vana e mbote kwa ndonga onsono itulende, kwa kanda diaku dia onsono. Mvovo kwa nge una, papa. Matondo, mama Masamba. Matondo kweni ngiangalele. Bonso nga muntelenge vo, yetu Akongo mu luvila kaka tuzanananga. Ka muzitini ko, kadi yetu ka makala kwani ko mo mambu, yetu luvila kaka tuzitisanga. Bonso buntele muni mbuta Ndombasi Mupe, i mfumu a Nkumba Kongo, mwana Kalunga Ne Mbamba. Mama Masamba, ntomene yangalala, ngina kwa mu ye kimpwanza mpasi ko yalutanga nkoso ntangu iluzolele. Ngina mpe zimpangi zabidi zizolele luta mpasi vo bavova Kikongo, bavana, bayakikisa ndinga za Kikongo kwa zimpangi. Beza kota, beza kota kwa. Bafwana kibeni bena, e mbuta vovele kuna Zeke, yetu mu kimvuka kimosi tuna, mu nwana tuna mpasi vo mpangi beza, twalutanga, twavova Kikongo, twavananga nzila za mpila mu mpila mpasi vo twabakisa Kikongo. Twenda ku ntwala, ka tufwa dia kizowa ko, kadi mu sakanenwa tuna, mu diatukuswa tuna, tukumini binati nkutu, tukumini yalwa, yeto tuvwidi ntoto mia Kongo dia Ntotela, Tata Nzambi katuvana yedi, mawonsono mena yeto, kimvwama kina yeto, kansi unu kiki, mu sakanenwa tuna, mama Masamba. Zaya dio, mu sakanenwa tuna. Akongo ku Kongo dia Kati, mu sakanenwa ena, Bawumbu mu Kinkole. Ku Kongo dia Mfwa mpila mosi. Ku Angola mpila mosi Akongo, ka ena ko mu tuyalu tweto. Ku Guadeloupe, Bakongo, kati ka sakaneno. Ku Brésil, koko unina, tamona mpasi ye mpasi. Ku Haïti, c'est la même chose. Ku Panama, c'est la même chose. Kansi Tata Nzambi, akulu, tukaleka ko, mu telama tuna. Tuna ye vuvu vo, tuna ye minu. Tuna ye minu ye ngolo za nkaka zeto. Ngolo za yaya Vita Kimpa wafwa mu lumbu kia 2, to tukembela kia sabala kiki. Mu nzila ya mfumu Kimbangu. Mbuta Kodi Mpwanga, mbuta Matswa, mbuta Padi, mbuta Simão Toko, mbuta Mbumba, yaya Lemba, yaya Mpangala, yaya Mafuta. Babidi bena bankulu Nsaku, Mpanzu, Nzinga, bambuta Mbemba Zulu. Twabokelanga mpasi vo watusadisa. Ka tukadi diaka ye wonga ko, tunata kinkulu kieto ku ntwala. Ka tukadi diaka ye wonga ko, tunata kinkulu kieto, yau si atuzibudila mavitu. Si atuzibudila mawonsono, mpasi vo twazaya nata ndinga eto, kinkulu kieto, ye lusansu lweto, luyalu lweto, mawonsono, mpasi vo twenda ku ntwala, makanda mankaka mpe matulanda. Ka yeto kaka twalanda makanda mankaka ko, kansi yeto tusa ngolo, mpasi vo twasongela mpe antu vo nza i ya nsinsani. Vo kuna kone diambu diambote ko, antu ka kululanda ko. Vo diambu diambote dina yeno, antu si alulanda. Dina tomwina vana ka ita kutulanda ko, kadi ka tusalanga diambu diambote ko. Tutelama mu bikala si twalongoka. Twenda ku ntwala, tuyiya zitechnologie. Mpasi twazaya sifikisa nza. Mfumu Kimbangu wavova vo, lumbu kiokio tuvutula ngindu zeto kwa nkulu zeto, si twasifikisa nza nkumbu ya. Si twasifikisa nza, i mu ntangu yoyo bantu si batulanda, si balongoka ndinga zeto. Kadi tukumini ngolo. Vo ka luna kono ngolo ko, ka kululanda ko. I diodio kaka mvovele, mama Masamba, mono kimpwanza ko mu ngina. Bu zolele twalutanga nkoso kia lumingu, mono kwene wakubama ngina. Mu Kikongo wakubama ngina. Kivova ndinga nkaka ye mu metro, ye mu bisi, ye vo nkutane Nkongo, Kikongo ivova. Yuvula ko kwa antu akulu ku Belgique anzeye. Makulu mu Kikongo. Yuvula kwa nkoso muntu. Kivova Kingala ko mono. Kivova Kingala ko. Français watanga ngine, kansi kivova français ko. Anglais nzeyo, très bien. Kivova anglais ko, mono Kikongo ka ivova. Ingeta. Za yango zo, zo zikutusadisanga mu fulu yo tunina. Kansi ka ditede ko vo wavila kana ndinga. Ingeta. Ingeta, tutondele kikilu yeto, mafiauka muna moko kieto kia lumbu kia unu. Tata Nzambi kabaka diaka e funda dia matondo, kadi yani utuvene mwela, utuvene o luve, utuvene mpwasikila ya kwiza diaka mu lumbu kia unu. Twamokena vava kimvuka kieto va nsanda. Muna Facebook tulutilanga muna Malongi ma Kikongo, YouTube tuna mwa muna Kikongo Talk Show. Idina vo konso kia lumingu ndunobokelo vo Nkongo kena, kezanga kakota, kalandanga e moko, lubokelanga mpe mpasi vo twamwanga kaka e nsangu zeto muna ndinga ya Kikongo. Idina vo tufiaukidi kikilu, tomene vutula funda dia matondo kwa Papa Mupe Ndombasi. Tutondele, tata. Yo mono o lumbu kia unu. Tambula e makonzo. Papa wanzu kuna nima, tisanga nsingo wa ukikilu. Tutondele, tufiaukidi, yoyo. Muna lumingu luta kwiza, bosi tukwiza diaka. Yoyo. E kietu kietu, ya ngani ya ngani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Zibudi matu, widi. E konzo dieno. Dieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Dieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Biza tala kwenwe, eyala nkulu, biza tala kwenwe. Ekulu mimbi kansi Kongo dia Tungwa. Dieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Dieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Biza tala kwenwe, eyala nkulu, biza tala kwenwe. Ekulu mimbi kansi Kongo dia Tungwa. Pi-, pipa narra uma história que tá gravando na minha memória. A África foi sempre linda, o nosso berço da humanidade. Havia muito renato, havia muita felicidade. Vivíamos dentro da lei. Falo do reino do Congo, Ninya Lukeni era o rei. Habitava em Banda Congo, em companhia do outro rei. Pode chamar de Ntotila, se esquecendo Mamaki Pavita. Nos chama de Yalangu, carrego o Kulumbimbi, essa imagem me identifica. Banda Congo, a minha terra, a minha mãe, o meu coração. Olha que nos fala mal, mas nos liberta da maldição. Origem de todos Bakongo, como diz o velho ditado, do malogrado de talanto. Eu irei de voltar, mas a questão ainda é esperar. Eu sou filho do Kwimba, falo do Mwanza até Ebela. Onde que vem aqui Congo? Aguentava na tenda Congo, lo fana sanda, o mono infwanda. Luiza em Pangizeto, eu tô onso, tá tu que Congo. Tala é que incluqueto que ainda em sangue, como Zabimba. E mwana Congo, calegese, são engango, é que incluqueaco. A rima do cojojola, a rima do cojojola. Sou pai do Emerson King. Keno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Keno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Biza tala kwenwe. Eyala nkulu, biza tala kwenwe. Ekulu mimbi kansi Kongo dia Tungwa. Keno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Keno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Biza tala kwenwe. Eyala nkulu, biza tala kwenwe. Ekulu mimbi kansi Kongo dia Tungwa. Sou tipo Sócrates, tudo que vou fazer hoje ficará marcado na memória. Se o jogo já está no fim, agora chega, vou vos dar vitória. Kimavunga é minha terra, banda sagrada pra todo mundo. Para o vosso consciente, cortei a corrente, voltei bem quente e diferente. Instalei um circuito fechado, muitos tentaram, lhes deu errado. Como diz o velho ditado, Bakongo não falha, mas sim atrasa. Tata, tata, mwana, mwana, eu sou pai, então não se engana. Se o poder não se dá, a cultura bantu não se esquece. Terra do Mani Ntotila, quem conhece Nini Yalukeni, ou melhor, Zingankuvu, Mama Kimpavita, terra dos assimilados, Afonso Primeiro, Simão Kimbangu, Kulumbinga, Lando Vitor, António Dengo, Tete Lando, também Samanguana, terra de Makuta Nkondo, Yannick Ngogo e Tata Ngana, onde fica Mercado do Luvo, Kulumbimbi e o Yalanku, Pedra do Fitiço e também a Ponta do Padrão. Vos falo de Mbanza Kongo, o património mundial da cultura, general sem passadores. Makuntuala, Makuntuala, Tata Mandila Masanda, Mwana Kasanda de Mbau, Kimafundo, Wasa. Keno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Keno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Biza tala kwenwe. Eyala nkulu, biza tala Venha conhecer o património, venha conhecer o Kulumbimbi em Mbanza onde está.